नेवाः पत्रकार राष्ट्रिय दबूया स्वक्वःगु तःमुँज्याय् लिपांगु इलय् सहमति जुयाः सुरजवीर बज्राचार्य नायः जुयादीगु दु। शनिबाः येँया त्यकुइ जूगु तःमुँज्याय् न्हिच्छियंक नायः बज्राचार्य व वय्कःया प्रत्याशी कथं कयातःम्ह नृपेन्द्रलाल श्रेष्ठ दथुइ सहमतिया निंतिं कसरत जूगु खः। अन्ततः वय्कःया प्रत्याशी नृपेन्द्रलाल श्रेष्ठ न्वकू पदय् च्वनेत सहमत जुइवं निम्हेसिगु सहमति कथं सर्वसहमति ढंगं न्हू ज्यासना पुचः ल्ययेत ताःलाःगु खः। नायः बज्राचार्य सर्वसहमति नायः जुइवं थःगु कार्यकालय् जिल्ला व स्वनिगःया नेवाः पत्रकारतय्गु दथुइ एकताबद्ध यानाः यंकेगु न्ह्यथनादिल। हामी एक भएको अनुभूतिका साथमा यो 3 वर्षको कार्यकाल तपाईंलाई पनि अनुभूति गराउनेछौं उपलब्धिका साथमा। त्यही कारण यो मञ्चबाट म फेरि पनि साथी नृपेन्द्रलाल श्रेष्ठज्यूलाई धन्यवाद दिन चाहन्छु। उहाँको त्यो त्याग भावनाको म तारिफ गर्न चाहन्छु, प्रशंसा गर्न चाहन्छु। र पदीय जिम्मेवारीको रूपमा अध्यक्ष अथवा वरिष्ठ उपाध्यक्षको रूपमा हामी छौं, तर जसरी म फेरि दोहोर्‍याउन चाहन्छु, अध्यक्षको रूपमा तपाईंले देख्नुभएको सपना पूरा गर्नको लागि त्यहाँ कस्तो वातावरण निर्माण हुनुपर्छ, त्यो निर्माण गर्ने जिम्मेवारी मेरो तर्फबाट निर्वाह हुन्छ। सबै साथीहरूको तर्फबाट त्यो किसिमको सहयोग, त्यो किसिमको सहमति अवश्य पनि हुन्छ। अथे वय्कलं थःगु 3 दँया कार्यकाल दुने यायेगु कार्ययोजना तकं कनादीगु खः। अथे आः छसिकथं नायः पदय् सुरजवीर बज्राचार्य व वरिष्ठ न्वकू पदय् नृपेन्द्रलाल श्रेष्ठ च्वनेवं न्हूगु ज्यासना पुचलय् मिसा न्वकू पदय् रचना श्रेष्ठ लिसें चितवन कचाया सन्दीप श्रेष्ठ च्वनादीगु दु। पुलांपिं पदाधिकारी हे लिस्कासें मू छ्याञ्जे पदय् सुनिल महर्जन जुयादीगु दुसा छ्याञ्जे पदय् केके मानन्धर जुयादीगु दु। अथे पुलांम्ह दांभरि सुरेन्द्र भक्त श्रेष्ठ हे थुगुसिया दांभरि जुयादीगु दु। अथे राजु नापित व प्रेरणा शाक्य ल्यू छ्याञ्जे पदय् च्वनादीगु दुसा ल्यू दांभरि पदय् बाबुकाजी साक्षी श्रेष्ठ च्वनादीगु दु। दुजःकथं नवीन जोशी, विजयराम कर्माचार्य, फाइकाजी महर्जन, विराजकाजी राजोपाध्याय, प्रजित शाक्य, पूर्णभक्त दुवाल, अनुप प्रधान, तेजनारायण महर्जन, बिगेन तुलाधर व श्याम तण्डुकार, विनय प्रधानपिं च्वनादीगु दु। अथे मिसा दुजःकथं नेपाल मण्डल टेलिभिजनया पत्रकार मिना बज्राचार्य लिसें हसना लवाजु, रुबी श्रेष्ठ, सुनिता महर्जन, अनिता डंगोल व चितवनया निशा श्रेष्ठ च्वनादीगु दु। अथे प्रदेश नम्बर 1 या कजिकथं भोजराज श्रेष्ठ व गण्डकी प्रदेशया कजिकथं उत्तम श्रेष्ठ च्वनादीगु दु। निगुलिं प्यानलया पदाधिकारी प्रत्याशीतय्त थाय् बियाः सहमतिया आधारय् न्हू ज्यासना पुचः ल्यज्या जूगु खः। अथे पुलांम्ह नायः श्रीकृष्ण महर्जन धाःसा सल्लाहकारय् च्वनादीगु दु। छुं पार्षदतय्सं धाःसा सर्वसहमतिया नामय् विधान हाचां गयाः न्हू ज्यासना पुचः ल्यज्या जूगु धकाः विरोध यानाः बन्द सत्र हल तकं बहिष्कार याःगु खः। यो बन्द सत्रको हलभित्र तपाईंहरू सार्वभौम हुनुहुन्छ, हामी मान्छौं। तपाईंहरूको अधिकार कुनै कतै कसैबाट पनि कुण्ठित हुँदैन। अथे उमिसं विधान हाचां गाःगुयात कयाः उजुरी दर्ता याकेगु ख्याच्वः तकं ब्यूगु दु। न्हूगु ज्यासना पुचःपाखें थःगु कार्यकालय् सकसित कःघानाः छप्पँ छधी जुयाः नेवाः पत्रकारतय्गु पेशागत हकहितया सुरक्षा, नेपाल भाषाया पत्रकारिता ख्यःयात तब्या यानाः व्यवसायीकरण यानाः न्ह्याः वनेमाःगु अवसर व चुनौती खने दु। उकिया निंतिं नेपाल मण्डल टेलिभिजनपाखें सकल ज्यासना पुचःयात भिन्तुना देछाना। नेपाल मण्डल टेलिभिजनया निंतिं क्यामेरा पर्सन बाबुकाजी जल्मी लिसें टिभी जर्नलिस्ट राकेश खड्गी, येँ।